department itũ on how a football tournament should be run for national and international standards nĩ mbingĩ, and we want to thank them for that. Kwa kuma ward level, nĩ twĩmbwa na scouts ala twĩmbwa from the national teams na from national coaches ma national teams na FKF, nĩ kenda andũ maithaũka, we identify talent at ward level, even kwa team ila itana advance to sub county na to the national na to the county level. Na nengĩ nĩwete ona finals nĩ twĩmbwa na scouts. Twĩmbwa na scouts, twĩmbwa na representation ya FIFA, twĩmbwa na representation ya FKF. Na just recently ve mwana youth ũmwe witũ umie Spain ku showcase their talent nũndũ wa mathawa maitũ. Na ve nini, another lady who's currently playing in Nairobi as well. So we have several players who have gone on to play for national teams. Na twĩna i success stories and we are willing to share that with you, nĩ kenda ona mũkonania to your audiences what the Governor's Cup is doing for our people. Kya kelĩ wakũlya nĩ iwanza. Na ndiweta, mathawa kuma ward level mathaũkĩawa iwanzanĩ sya sukulu, identified fields. Na what the department has done in this financial year, o mwaka ũtwĩ, nĩ ku make sure in each of the wards, in each of the 40 wards, nĩtũseũvĩtye at least iwanza ilĩ, nĩ kenda andũ maitũ makembwa na vandũ va ũthaũkĩa. Nde na kwĩkĩa budget ya ũseũvya iwanza iinenangange, lakini kũya ndũanĩ, nĩtũseũvĩtye iwanza ya ku make sure ona mũvĩla wathela, Saturday na Sunday kana Friday afternoon kana any afternoon, mũika witũ wĩna vandũ va ũthaũkĩa, iwanza sya ũthaũkĩa. Ĩĩ. Asante sana. Ndatĩka syaku nĩsĩ syĩ nini, waziri, na ndienda kũkwanangĩa. Ena mũsama mũseo, ena ndienda mũsama kũkwanangĩa mũseo.